آئی تعلق سیادی بوتا، بازیں کتابے نبشتہ کتگی۔ تو اے وڑیں شخصیت لازم ابدمان اَنت، نمیران اَنت۔ تو اے وڑیں شخصیت بابت مروچی تعزیتی دلپدردی مروچی مجلس ایں۔ اے حوالہ دو مہمان ساڑی انت۔ مئے اولی مہمان انت واجہ اے ڈی بلوچ۔ واجہ وش اتکے مراگش ءَ۔ خیر وش ئے۔ واجہ اے ڈی بلوچ مدام ہمے فنکارانی ازم ءَ تو آہانی دیمروی ءِ واستہ دیما انت۔ تو مروچی ہم میر الفت بیرانی ہم دلپدرد ایں۔ ما واجہ ءَ گیشیں جست کنیں۔ شرپداراں، دگہ ہم شخصیت گوں میر محمد الفت ءَ نزیک بوتا، ہمکار بوتا، ریڈیو ءَ، ٹی وی ءَ، واجہ رمضان نشروانی۔ واجہ رمضان نشروانی، وش اتکے مراگش ءَ۔ مہربانی۔ شرپداراں، ہمے وڑا ما گپ ءَ اتاں کہ ہر مردمے جسمانی طور ءَ بکن جدا بی، بلے آئی کار ستا کرزاں۔ بندات ءَ تنی مگر اے ڈی صاحب، تو وت میر الفت صاحب ءِ دلپدرد ئے، ضرور یک دلپدردی واقعہ ئے پہ بلوچ ءَ، پہ بلوچستان ءِ مردماں۔ تو اے وڑیں کردارانی روگ لازم مردم ءَ دکھ بی، ہر کسی جاگہ گپت نہ کن۔ تو واجہ آئی بابت چیزے گوشے۔ باز باز منتوار پی ٹی وی بولان ءِ اور شما ایں کہ میر محمد الفت مئے استاد ات۔ جی۔ آئی واسطہ اے پروگرام شما نشر کنگ ءَ۔ اصل ءَ گپ ایش انت کہ باز انچو مردم انت کہ آ وتی مہر محبت ءَ، جی، دل ءَ جاہ کنت۔ جی۔ تو میر محمد الفت ہما مردم ات۔ آئی درائیں زند، فن اور ریڈیو پاکستان ءِ واسطہ، ٹی وی ءَ، تھیٹر ءَ ہم کار کرو۔ جی۔ استاد منی ہمے وڑا ات کہ آ منا ہیل داتہ کہ بھئی، وقت سرا آیا، ٹائم پابندی لازمی۔ کلت پیش۔ اگر آ 8 بجہ ٹائم دیں گے تو 8 بجہ ترا سر بھی ہے۔ ریڈیو پاکستان ہمیں ظاہر سلسلہ ہے۔ آئی رند کہ است ما براہوئی ڈرامہ کہ نوشتہ شروع کو تو آ میں دل بڈی کو۔ واحد ہما مردم ات۔ جی۔ میر محمد الفت صاحب۔ جی۔ الفت صاحب میں آئی دوستی باز دراجی وقت اچ بوتا، ما، غلام بجلی، میر محمد الفت۔ جی۔ ہر سے سنگت ات ہوں۔ اشی یاد تو باز ہیں۔ بلے یک گپے گوشگ باز ضروری کہ ما ہر سے کہ است نا، سائیکل میں گون ات ہر سے آگوں۔ مر ٹی وی آتا گوں۔ تو ہر سے دعا لوٹ تک بھئی اللہ تعالیٰ ما چے قصور کو، ما آرٹسٹ مردم، مار سائیکل ہے۔ بائدے موٹر سائیکل بہ بی۔ تو رب کرم ہر سے آنے کرم موٹر سائیکل یات۔ موٹر سائیکل روان بوتا۔ ہاں۔ پدا دعا کرتا ہر سے آنے سنگت آگی، یا اللہ، ما آرٹسٹ مردم ہاں۔ کم سے کم مارا گاڑی رسی۔ ہاں۔ تو شکر الحمدللہ، آئی کرام گاڑی ہے تو، اور بجلی کرام، منی کرام۔ تو آئی رند کہ است ما باز سفر کو۔ یک واری موٹر سائیکل ءَ چہ ادا چہ سکر، سکر ءَ چہ حیدرآباد، حیدرآباد سانگڑ، سانگڑ ءَ چہ پدا واپسی ہم موٹر سائیکل ءَ شتوں۔ جی۔ یاری دوستی ات، اچھا۔ بچار سنگت ہے۔ تو انچو باز بہترین مردم ات، یار دوست مردم ات۔ دومی گپ ایش انت کہ بحیثیت فنکار، ازمکار کہ گوشنت آرا، چہ ادیب بہ بی، یا کمپیئر بہ بی، یا اناؤنسر بہ بی، یا نیوز کاسٹر۔ جی۔ آئی جواب نیت۔ جی۔ یکے او باز شاگرد دے آئی، تمام زیادہ ریڈیو پاکستان تو حجت ذات ہے نا۔ تو آئی را ہیل دیگ، دل بڈی کنگ، اے میر محمد الفت ءِ مڈی ہمش ات۔ جی۔ تے آ تو شتا، نو آئی نما کار کستے زندہ ہے۔ جی۔ ہر مردم کے زندہ ہے میر محمد الفت۔ جی۔ اور میر محمد الفت ءِ اسٹائل، انداز گفتگو، کوشش کرے کہ مخلوق کہ بھائی آئے ہم فالو کراں۔ فالوور باز بوتا ہے۔ جی۔ تو آئی رندا کستے ما تے گشاں کہ میں خوش قسمتی ہے کہ میں اے وڑے مردم سنگت بوتا ہے کہ آ کستے نا فن، ادب، کلچر، ثقافت واسطہ کار کرتا ہے۔ جی۔ اچھا، دیکھے گپ کنگ ءِ اسٹائل انچے تو ہر گپ پا مطلب مسخرہ، ایشی کہ ٹوک ٹکالی کنگ، آئی ایشی سسٹم بوتا ہے کہ مطلب اسٹائل ہے آئی نا۔ تو ہر وہد ءَ کہ گپ کنت انچو، مطلب ٹوک ٹکالی گپ کنت کہ مخلوق گوشی یار، بس خندگ ءَ لاپ سیر نہ بی۔ جی، جی۔ اے کستے نشی ہما اسٹائل ات۔ ما گوشاں کہ یار اللہ تعالیٰ ایشی مغفرت کن، مئے واسطہ باز مزن مڈی ات۔ باز جوان۔ پی ٹی وی واسطہ، ریڈیو واسطہ، تھیٹر ہم ما اوار کار کرتا۔ بازیں ڈرامہ، سہ چار ڈرامہ تھیٹر کو، آ تو ایکٹر نہ ات، بلے آئی کسے ایڈمنسٹریشن باز سخت ہے۔ جی، واجہ۔ کہ اگر ریہرسل ٹائم 8 بجے آئے تو 8 بجہ سر بئیگ ات۔ 5 منٹ اجازت نہیں۔ تو ہما ٹائمنگ پابندی کہ است میر محمد الفت مارا گوشتگ بھئی، بس، اے ٹائم ہے۔ ضروری نہیں کہ تو ریڈیو پاکستان ٹائم ءَ سر بئے، نہ، نہ، نہ۔ زندگی ہر معاملہ، زندگی ہر معاملہ ٹائمنگ۔ ہاں۔ کہ ٹائمنگ، اگر ٹائم ہے تو وقت عزت نہ کرے تو وقت ترا دستا نیت۔ جی، جی۔ تو پدا پشتا رہے، آ دیم ءَ رونت۔ تو آ استاد محترم ظاہر ہے، آئی اسٹائل، انداز گفتگو او ہیل دیگ یا گپ کنگ مئے واسطہ مزنیں مڈی ایں۔ باز جوان۔ جی، شرپداریں اشکنوک و چاروکاں، ہمیش ات اے ڈی بلوچ کہ آ میر الفت ءِ ہدامرزی بابت ءَ گپ ءَ نمیران ایں، آئی ءِ کردار ستا کرزی۔ تو لازم مروچی ہما رویہ، ہما یاد، ہما کار یاد کنگ باں۔ تو لازم اے زندگی مطلب کہ عارضی ایں۔ ہر مردم ءَ روگی ایں۔ بایدیں مردم ہمے زندگی ءِ توکا پہ زبان ءَ، پہ ادب ءَ، پہ وتی ملک ءَ، پہ وتی صوبہ ءَ یا پہ وتی مہلوک ءَ کارے بکن کہ تاکہ پدا آؤکیں وقت ءَ نمیران بہ بی۔ تو واجہ رمضان نشروانی، تو میر الفت وت نیوز کاسٹر ہمکار ہم بوتگ ئے، سپروائزر کہ بوتگ اور ریڈیو ہم گوں تو آوار بوتگ ئے۔ تو آئی شخصیت بابت ءَ مروچی ضرور اے تعزیت، اے دلپدردی پروگرام ہے، تو اے بابت ءَ چیزے گوشے۔ جی، جی۔ چہ درستاں پیش واجہ زاہد صاحب، جی۔ من تئی او پی ٹی وی بولان ءِ بلوچی چنک ءِ یا کہ بلوچی وہد و سات ءِ۔ جی۔ او شکار مسترانی گدل ءِ جولانکی ءَ منتوار آں۔ جی، جی۔ کہ آہاں چوشیں مزن ءِ بلوچستان ءِ، بلکن اگاں پاکستان ءِ بگشیں تو پاکستان ءِ من کوشش کنی کہ یک نامداریں مردمے زند ءِ باروا یا چیزے کہ مئے مجی تہا است یا آئی ءَ ما دیستگ انت، جی۔ آئی بابت ءَ مارا ادا لوٹائینتگ اش۔ تو ما ہر چنکا کہ منت ءَ بزوراں کم انت۔ جی۔ الفت صاحب ءَ من چہ 980 ءَ زانی۔ جی۔ ہما دور ءَ کہ من نوک ریڈیو ءَ شتوں، تو میر محمد الفت صاحب کہ ہستا آڈیشن ءَ مئے گپتے، واجہ غلام نبی راہی صاحب بوتہ، ہاں۔ غلام حیدر حسرت صاحب بوتہ۔ تو آئی ءَ باز مئے دلبڈی کرتہ، باز آڈیشن ءَ چہ رند کہ بھئی کسے اگر سلیکٹ بہ بی مہ بی، من ترا بگوشیں کہ تو سلیکٹ ئے۔ ہاں۔ کہ تئی توار پہ مئے کہ ہاترا جوان انت۔ ہاں۔ یعنی چوش بزاں کہ اولی روچ ءَ چہ بنداتی یک سندے ءَ چہ آئی ءَ مئے دلبڈی ءَ را کرتگ۔ ہاں۔ تو الفت صاحب یک جوانیں مردمے بوتہ، یک جوانیں پسے بوتہ، یک جوانیں سنگتے بوتہ، یک جوانیں نیوز کاسٹرے بوتہ، یک جوانیں سپروائزرے بوتہ، یک جوانیں، بزاں کہ ہر تک ءَ اگاں ما بزاں قلمکاری حساب ءَ تو الفت صاحب زند چہ درائیں تک ءَ خاص کر پہ اشکنوکاں ریڈیو ءِ تک ءَ من بگشی ترا خاص کر پیش ءَ پرچا کہ ٹی وی رند ات۔ ہاں۔ تو ریڈیو ءِ تننگ ءَ کہ است نا اگر تو نام ءَ بگرے، جی، ہما مردم کہ کوہنگیں مردماں الفت صاحب ءَ ضرور و الما زاننت۔ جی۔ اگر تو الفت صاحب ءِ نام ءَ مگرے تو ریڈیو پاکستان یا براہوئی پروگرامانی بگشے، ہاں، تو ہر مردم ءَ گوشی کہ میر محمد الفت مرچا کجا انت۔ ہاں۔ بہرحال، اے واقعہ پدر دیمی واسطہ کہ مردم وتی گپاں جت نہ کن، شرپدارم۔ اللہ تعالیٰ آئی ءَ جنت نصیب بکن تو آئی ءِ پشپداں، آئی وارثاں صبر و اوپار بدنت تو لازم آئی دلپدردی ویلے۔ تو اے بابت ءَ الما ما مروچی مراگش ءِ مقصد ہمیش انت کہ آئی کاراں، آئی زند بابت ءَ یاداں ما شمارا اوار بکنیں۔ واجہ ایڈی صاحب، انچیں کوہنیں یاد ءِ واجہ ءِ اگر گپے چیزے گوشگ لوٹیں۔ کوہنیں یاد تو باز انت۔ یک بار ما تھیٹر کو جی۔ ریلوے آرٹس اکیڈمی ہمیدا، ریلوے اکیڈمی۔ ہمیدا یک آڈیٹوریم، تو دا میں ڈرامہ کنگی ات۔ تو میر محمد الفت صاحب، ما ڈائریکٹر اتوں، ہاں۔ یکے دیگہ سنگت میں اکرم زیب، ہاں۔ اردو ڈرامہ ات، آ رائٹر ات، میں ڈائریکٹر اتوں۔ ہاں۔ تو انچو بوت کہ ٹائم ریہرسل انچو ات کہ بھئی 7 بجا سر بیگ ءَ۔ ہاں۔ میں ٹھیک۔ تو اے 7 بجا مردم 7 پہ ساری کہ نا سر بوتا۔ ہاں۔ آئی رند کہ است نا من لیٹ بوتوں، 15، 20 منٹ۔ ہاں۔ نیم گھنٹہ لیٹ بوت۔ ہاں۔ آرٹسٹ انچو بادشاہ انت، نابالغ نوجوان انت۔ آ کہ وتی مرضی ءَ کاینت۔ تو بس آ یک گپے گوشتے، گوشتے بھئی ہمیدا نندے۔ اور اے کستے بالکل غلط کار ہے۔ جی۔ اگر شما ٹائم پابندی نہ کنیں، زندہ دیما نہ رہے۔ جی۔ تو مرچی تو ما الگ، ہاں، مطلب مرچی رند اگر شما ٹائم ءَ نہ آتے، تو ما سخت مردم، یا شما رہے یا ما رہے۔ جی۔ بس پدا ہما ٹائم ہے، بھئی 7 بجا تو 7 بجا سر بوتا۔ اور دومی گپ ایش انت کہ یک وار من شتگوں اودا پکنک ءَ۔ من، غلام نبی بجلی، عبدالقادر ات، شاہ محمد کرد صاحب، ہاں۔ مئے آرٹسٹ ات۔ من شتوں بولان ءَ۔ بولان ءَ موٹر سائیکل ات، ہما ٹائم ءَ، ہاں، موٹر سائیکل ءَ شتگوں۔ تو من، مطلب، ہما ورنائی ات، من تیزی ءَ روگ ءَ، آ پشت ات، با دیم ءَ شتگوں۔ ہاں۔ تو بس منی موٹر سائیکل خراب بوت۔ جی۔ تو یات گشت، چے بوت؟ یار خراب بوت، بس۔ جی۔ ہمیں نہ نند۔ جی۔ چیا؟ تو وقت پیش روگ ئے نا۔ ہاں۔ تو بات تیزی ہے تو مطلب اسپیڈ ءَ روگ ئے۔ تئی خیال ہے کہ دومی مردم تئی مقابلہ کس نہیں۔ ہاں۔ تو نو بس تئی سزا ہمیش ئے کہ بنند ہمیدا۔ جی۔ بھائی ما منت کو داری کو گشت نا سوال پیدا نہیں لین ترا۔ ہاں۔ پاشو تو دیم ءَ شتو تو نیم گھنٹہ پد رندات۔ تو آئندہ انچو مکنے، اگر سنگتی ہے تو آوار ءَ روگی۔ ہاں۔ ٹھیک ہے نا؟ جی۔ تو اے کستے نا میر محمد الفت صاحب ہے، بس میں گوشتا کہ اللہ اشیا مغفرت کن، اللہ جنت جا جنت۔ اے وڑے مردم ما نہ دیستا۔ جی۔ یکے تو ہر وقت ہندگ۔ ہاں۔ کسے ایشی گو، منی خیال ہے کس انچو مردم نہیں کہ شکایت کو۔ ہاں۔ کہ میر محمد الفت صاحب منی اے شکایت ہے یا چیزے منا مطلب وام گتا ہے یا چیزے کسے نے منا نقصان داتا، سوال پیدا نہیں۔ ہر مردم منی واسطہ شتر سوچ کو۔ ہاں۔ کہ بھئی اے دیما روند، اے کہ دیما روگے تو من روگا دیما۔ جی۔ منا وقت گشتا کہ بھئی بچا یا گپ ترا گوش بچا، بچا گوشی نا۔ ہاں۔ تو وت نہ رہے، وتا کو دگر بر۔ ہاں۔ آ کہ ترا کو آوار بنت، انچو خیال کن تو نہیں، درائیں ایڈی بلوچ انت۔ ہاں۔ تو پدا ما اے گپانی زورگا اور دیما روگا، انشاءاللہ۔ اللہ کنت۔ ہاں۔ ہر چیز کہ مئے زندے کوشش کنگا کہ اے استادانی ہمیں گپا پیلو کنا، ہمیں گپا رواں۔ اور مئے واسطہ بس شرف عزت بخش ہے کہ منی استاد ہے۔ جی، جی۔ باز جوان۔ جی شرفدار، لازم استاد مردماں ہیل کناں، و آئی ء دراجیں مدتے بوتگ، گوں ریڈیو ء، ٹی وی ء گوں تعلقے بوتگ۔ بازیں آرٹسٹ چہ آئی ء چہ گوستگاں، آئی ء سر و سوج ء آئی ء گما بوتگاں۔ لازم اے دوئیں پلیٹ فارم بوتگاں، اے دوئیں فورم بوتگاں کہ اودا مردمانی انٹری بوتگ، ہما آرٹسٹانی، فنکارانی۔ تو آئی ء وتی ہما دراجیں مدت ء بعد ہم کماشی ء ہم وتی سلسلہ، وتی کار دیما داشتہ، مطلب ہما شوق، ہما حب۔ تو آ نوں زوت ہم بیمار بوتہ و پدا مرچی بیران بوتہ، بلے چونکہ چہ ساری ہم، 2 سال، 3 سال، بلکہ گوستگیں سال ہم اے ریڈیو، ٹی وی ء گوں کار ء گوں ہوار بوتہ، تو لازم اے معاملات ء رسا۔ واجہ رمضان، آرٹسٹ، فنکار در قومانی دیمروئی ء یا قوم ء یک سمبل ء لے، انچو کہ میر الفت صاحب بھی، ادب فیلڈ بھی، یا ساز زیملے بھی، یا میوزک بھی، یا اے کجام بھی فنات بھی، اشانی کردار پہ قوم ء دیمروئی ء واسطہ، پہ دنیا ء نمائندگی ء واسطہ، پہ ایدگہ مردماں سر و سوج کنگ ء واسطہ چچو ارزشت داری؟ واجہ زاہد صاحب، الفت صاحب ء بابت ء من بگشیں کہ، ہاں، ہما گندے ہما یک مثال ء داں، اے ٹو زیڈ۔ جی۔ تو الفت صاحب شاعریں بوتہ۔ ہاں۔ الفت صاحب ازمکاریں بوتہ۔ ہاں۔ الفت صاحب قلمکاریں بوتہ۔ الفت صاحب یک راہشونیں بوتہ۔ یک استادیں بوتہ۔ ہاں۔ زندے بزاں کہ درائیں تکانی تہا ہر جاگہ چو کہ کمو کہ پیش ایڈی صاحب گوشگ ات۔ ہاں۔ اگہ ما چارتیں کہ نون دیما راہ مئے بند بوگ ء۔ جی۔ مئے مچ کار نہ کنگ ء۔ ہاں۔ تو گڑا الفت صاحب ء مئے راہشونی کرتہ تو باز آسانی ء گونا، باز ارزانی ء گونا۔ ہاں۔ مارا پوچھتت کہ بھئی اے وڑا نہ، اے وڑا شما دیما، ہاں۔ بنت۔ ریڈیو ء کہ ما در بکپتیں تے ڈن ء، تو گوشتت کہ ما گوشت الفت صاحب یا الفت سر یا چی گوشتے، گوشی نا۔ آ دا من شمئے افسر اتوں، ہاں۔ ڈن ء من شمئے براسوں، من شمئے سنگتوں، ہاں۔ شمئے مستروں۔ ہاں۔ تو باز مئے راہشونی کرتہ تے، چونکہ ایڈی صاحب گوشگ ات کہ سفر ء ہم مئے گنا ہم ہمراہ بوتہ، نزیک و دوریں علاقانی تہا ما سیل و سواد ء ہاترا شتگیں۔ چونائی ء مئے ہر روچ نند و پاد ات، ہمے یک دو سال بی کہ کموکیں طبیعت ناساز بو، ایشی ء چہ کموکیں ما یک دومی ء چو سستگ بوتگیں و دور بوتگیں، پرچا کہ آ نادرا ات، ما آئی ء جان پرسی ء ہاترا شتگ اتیں۔ اودام کہ اسنا اے نادرائی ء چہ رند آئی ء تہا ما یک چیزے دیست ات کہ آ بچہ، چون ء بچہ، جوان روگیں پروگرام تی، چون کنگ ء؟ یعنی کہ انچو بزاں کہ آ پدا ہم وتی نادرائی ء چہ دل ء در کرتہ تی، ہاں۔ و تئی راہشونی ء تئی دلبڈی ء کرتہ تی۔ ہاں۔ تو الفت صاحب ء من دیستگوں کہ وتی زاگانی گونا انچو چو کہ یک اگہ بدریں مردمے بہ بوتیں، ہاں۔ نازانتیں مردمے بہ بوتیں، تو آئی شری ء نہ زانت ات کہ الفت صاحب ء سنگتے، براسیں یا چیے۔ ہاں۔ مثلاً ہمینچو انچو آوار بوتگ ہوں۔ باز انچو کلوز بوتگ، ہاں۔ تو تی زاگانی گونا کسے محسوس نہ کرتگ کہ واقعی پسے گندے، بازیں پسانی عادت ہے کہ یا چکانی گونا زاگان چو دور ہما دارا۔ کج دیاں۔ ہاں، دور دارا۔ لیکن نہ۔ الفت صاحب آنی کہ اسنا ما لائکیاں آنی تا آئی دلبڈی کرتتے۔ باز چو چرک و مسخرہ و چشیں چیز کرتتے۔ مطلب سنگت یا پسا زیات سنگت بوتت وتی چشیں تہا، زندے تہا۔ الفت صاحب خاص کر ریڈیو پاکستان سرا یا براہوئی اگہ من زبان بوشی، لبزان بوشی، باز مزنیں احسان استن۔ جی۔ پرچا کہ الفت صاحب یک شاعر ہم بوتگ و آئی شاعری ہم باز دوست کن بوتگ۔ آئی ردیف قافیہ، آئی وزن گشندانی ہاترا ہنچو آسان بوتگ کہ آ باز روانی گوا آئی، ہاں، گشتگش، ناڑتگاں۔ پرچا کہ آ درائیں چیزانا انچو بروبر کرتتی کہ نیوکا وتی ہاترا، بلکہ آ چارتت کہ باندا یک گشندہ، یک ازمکاری منی سوتے، یک منی شعرے، یک منی غزلے، ریڈیو توکا یا ٹی وی آ یا دگہ محفل آ گوشی تو آئرا آسانی بہ بی۔ تو الفت صاحب نام کہ اس نہ شموشو کہ نام نہ انت۔ تنکہ ریڈیو است، تنکہ اے رد استاں۔ تو الفت صاحب منی خیال کہ خاص کہ براہوئی زبان گو تعلق دارو کن دوست آئرا اچ بر شموشت نہ کننت۔ باز جوان۔ جی شرف داراں، ایوڑیں کردار فراموش کنن نہ باں کہ آہانی کردار سدا بہاراں یا کہ آہانی کار ہمچو زیادہ ہاں، آہانی پدا رویہ مردمانی گوما دوستیانہ بوتا تو اے ہم مردماں اثر دور دیاں و آہانی دور کنگ گران انت۔ تو لازم اے بابتا الما ہر کسا فکر کنگی۔ شرف داراں، انچو کہ آرٹسٹ، فنکار قومانی پجار، قومانی شناخت یا قومانی ماڈل کہ دنیا توکا پیش باں، کجام بھی شاعری بوت کاں یا ازمکاری بوت کاں، آرٹسٹی بوت کاں، تو لازم ہماہانی کاراں کہ اے دگہ آؤکیں اوبادگانی واسطہ پہ رہشونی سبب باں۔ تو بایدیں سرکاری سطح ء اے وڑیں آرٹسٹاں کمک کنگ بی، دلبڈی کنگ بی۔ میر الفت صاحب اگاں ریڈیو ء بوتا، ملازم بوتا، بلے بازیں انچیں آرٹسٹ بوتگاں کہ آ باز مالی طور ء بدحال بوتگاں، آہاں علاج ء سہولت نہ بوتا۔ اے حوالہ واجہ ایڈی صاحب ہم نشتہ، ما سوال ہمیں نیت، ہمیں وڑا کنن کہ مئے آرٹسٹ فنکار آنی اگر مجموعی طور ء اگر بچارے آنی ذریعے معاش آنی ازم ہے، تو ازم ادا مئے کرا چو کمرشلائز نہ ہوں، ریڈیو بھی باں، ٹی وی بھی باں، یا بنجلاں ایشان چشیں زر ہم ندیاں آرٹسٹاں کہ آنی بی بی۔ تو اے حوالہ ہم لازم آہاں دگہ روزگار وسیلہ ہم بازیں نیست ہیں۔